Nvmlat taq Gvray ang Jejú svng gvzà oqà wvnge. Gvray svng mòngkà tálv́m dègǿshìnøng we vnvm vchvng rvcv́ng cèrì shvngbe svng gø gvzà oqà wvnge. Rvtø̀ yalvng taq nøngmaq tiqdø nònggùn lushì nø dvshatshìlv́m mòngkà nø 1 Korintu kàru shvngøt tut 23 nvng 24 ciq vdòng taq vl we mòngkà íe. Mòngkà ciq rølv́m íe. Namaq svng nø dvpǿí vwv̄nshaq èínønge. Vsvng vshuq nø mèwáshìnøngni vnvm vchvng rìé. Namaq wegǿ nø wegǿ ègonøng dvgvp ènùng yv̀ngshà tvrà taq nøt èshø̀mnøng nø Gvray nvng tiqdø vcv́ndv̀ng èwànøng. Dèni mvmshǿl yaciq kèní nøngmaq nø vpǿ we dvpø̀í vwv̄nshaq rì íshàe wa dang nònggùn lushì nø dvshatshìlv́m íe. Nvm vchvng rìé. Dvrè nøngmaqí wa nì dvgvp dvrè dvpǿ gvzá pǿ dø zíì lòng wa nì lòng nø té vjú vl lòng, té shvla lòng, té ngv̀ng lòng í we tvrà nøngmaqí sháì lòng íe. Welòng padø dèni nøngmaq svng gø gvzá pǿ we dvpø̀í èwv̄n yv̀ngshà we tvrà shanshér kàru taq shø̀ nò we íe. Wervtnø nà gø ngà gø nøngmaq shvngbe nø gvzá pǿ we dvpø̀í vwv̄nshaq ǿngàe wa lòng svng nvnnvn dvdvmshì rà lòng íe. Wenø shanshér kàru yaciq taq namaq svng nø dvpø̀í vwv̄nshaq èínønge. Vsvng vshuq nø mèwáshìnøngni wa nø yayv́ngø shvngøt we íe. Wenø kà yalòng taqø kà ciq ní kà yv́ngshìe. Nvmlat kà nø dvpǿí vwv̄nshaq wa kà íe. Vní kà wa kà nø vsvng vshuq mèwáshìnøngni wa kà íe. Wenø dvpǿí vwv̄nshaq ínønge wa kà nø Yesu Kristu ang shvwi, Yesu Kristu ang gø̀nshaq, Yesu Kristu ang góng zíshì nø èwv̄n yv̀ngshà lòng kaq svng tvnúò nø shø̀ nò we íe. Wenø nøngmaq nø Yesu góng ang shvngbe nø vnǿngshì nø nøngmaq svng èwv̄n yv̀ngshà lòng íe. Yesu Kristu ang gø̀nshaq zíshì nø dvbǿmshì nø nøngmaq svng èwv̄n yv̀ngshà lòng íe. Yesu Kristu ang shvwi behøq vshórshì nø nøngmaq svng èchv́ng yv̀ngshà lòng íe. Wenø yop dvbùshv̀ng Yohan 19 tut 34 ciq taq wurgáng tø̀ng taq kàngpè Yesu vchúng la ngí sìlcè tiq pèí shvràm yaqò nìnø tìshø̀l vyǿ daqì we. Wenø yalòng nø Yesu Kristu nø shvwi be nø lv̀ngdø̀m taq tìshø̀l vyø høq nøngmaq svng èchv́ng yv̀ngshà lòng dvta nò we íe. Wenø dèni nøngmaq svng nø gvzá pǿ we Yesu Kristu shvwií vwv̄nshaq íshàe wa lòng vnáshìlv́m mø̀í. Wenø Yesu Kristu svng gur nø dvgá pv̀n svng nøngmaq Yesu tvle nø cúnshìlv́m mø̀í wa dang gø nònggùn zí mvyø̄e. Wenø vsvng vshuq mèwáshìnøngni wa we nø rvgaq tø̀m dvgùng rì, rvgaq tø̀m vjà gv̀msùng rì, rvgaq tø̀m vmíng vkv́ng rì, rvgaq tø̀m taq nøtshø̀m nø byolv́m pv̀n rì kaq svng Yesu Kristu nvng chè we, Yesu Kristu shvrà taq gv̀l we wáshìlv́m mø̀í wa lòng shvngøt we íe. Wenø nøngmaq nø Gvray vdòng taq cúnshì nø nøngmaq nøt mvcø̀n nø Gvray nvng tiqdø vl nø cúnshìlv́m lòng kaq svng shvngøt we íe. Wenø namaq nø vsvng vshuq mèwáshìnøngni wa we nø vshuq wa we nø yatà lòng kaq svng tvnuò we íe. Rvgaq dvgò ngò vshuq, vjàgv̀msò ngò vshuq, vmíng vkv́ng ngò vshuq wa we yadø í pv̀n rì taq nøngmaq nø mvsúnshìlv́m, mvwàlv́m, mvjø̀mlv́m rvt nø shvngøt we íe wa lòng íe. Wenø nøngmaq nø Yesu Kristuò vshuq í ràe. Vshuq wakà nø Yesu Kristu ni vdòng taq ni mèsúnshì kvt nø cúnshìshù mvshv́ng we tiq gǿ dø dvdvmshì lòng íe. Yesu Kristu vdá lòng nø kayv́ng di nø kapv̀n wàò nìgø kadø í we rvtø̀ taq í nìgø nøtshø̀m we dvbù lòng kaq svng shø̀ nò lòng íe. Wenø nøngmaq nø vkàngpèò vshuq í ràe wa dang, rvgaq tø̀mò vshuq, vsvngò vshuq í mvdaq wa dang dvshvt mvyǿ lòng íe. Vrá nø nv̀m vchvng rìé, Gvray nvng tiqdø cv́ndv̀ng èwànøng wa nø yayv́ng rá shvngøt. Wenø nøngmaq nø Gvrayí ègo bǿshà we tvrà yalòng taq nøt èshø̀mnøng wae. Gvray nvng vcv́ndv̀ng èwànøng wae. Wenø Gvray nvng vcv̀n èwà we nø Gvray nøt cv̀n lòng íe. Gvray kaq mànáò gǿ íe. Gvray kà tā gǿ íe. Gvray kaq nv́nnv̀n dvdamò gǿ íe. Kadø í we dvshà we yvk we, svrelv́m angpv̀npv̀n vhǿmshì ra nìgø í dv́ngte shvngbe nø Gvray lap kèní dvcøp mvdóngshì gǿ, Gvray lap kèní rip nø dvcøpshì gǿ íe, vyáshì gǿ íe. Gvray nvng tiqdø kadvgvp gø vcv̀n nø Gvray kaq tvleshì nø cúnshì we nøt vl gǿ íe. Wervtnø yadø í we nøt laqyà nø vkàngpè èchv́ng bǿshà we rvcv́ng cèrì cúnshìlv́m laqyà íe. Wenø nøngmaq nø gvzá pǿ we vkàngpè ang góng, ang shvwi, ang gø̀nshaq í vwv̄nshaq rì íshà rvtnø vkàngpè Yesu ang gø̀nshaq, ang góng, ang shvwi vpǿ dø nøngmaq svng gø vpǿ dø dèdut bǿshà lòng íe. Wenø Gvray nøt cà nìnø Gvray vdòng taq cúnshìlv́m dvzaqshàìé, wvng nø dvshatshàì we mòngkà yayv́ng na ròe, shvngbe svng pà mvrá.